Pas opening saya keluar. Kai wali Ama Saha de. Ama Saha de. Ama Lombo. Dalam sehari Lombo, bau. Lombo re Lombo, Lombo, Lombo ni aka. Pala Lombo re ndai, di Lombo temben, lalai. Nang sente. Kok ando ke? Tiwara. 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 Nah, beko. Tiwara. Nah, tiwara la Lombo ke. Ama Saha. Ama Saha? Kai Ama Saha ake. Hade ake. Tingawa. Tingawa made wali ake. Tuh. Tuh, kombaran da. Iya, keni. Ponte mu lako. Ponte mu lako. Kaya. Kaya. Titiru kalea na ni. De. Iya, ina lembu kalea de. Kombi kandake wa'u sia. Kandake wa'u ake ke. Ya. Tiwara masake nam oi wa'u. Hei. Hei. Mana nala? Assalamualaikum. Wah, wah, ndek menu-menu, ngasih dengan lalu penuh tu. Tota, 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 tota. Astagfirullahaladzim. Mai take. Jam sake ni. Nahu tiwara sake. Tindo, oh, bagus, bagus, ronda. Tiwara nahu sake, sake mai ronda. Ede de tonto ake ke. Sai kance ngeronde? De, tiwara sai, sai au la jadi take. Ya aman, ane luwe polisi. Apa polisi? Kita meriu. Itu bale-bale, betul. Nde, nde, bale-bale. Bale-bale. Anu, bale. Bale. Kuneku. Juga bapak ni, waduh. Bale nu apa ye? Nu tok, tok tindo di kasur nu. Nde tindo. Apa sih tindo-tindo kai? Nde tindo-tindo. Apa dijaga coba? Jaga dong paha. Astagfirullahaladzim. Kenapa? Begadang lalu sakit melawan watoa tiye. Nde sakit-sakit begadang kata Rhoma Irama itu. Masuk angin. Kalau masuk angin, keluar angin. Wah. Astagfirullahaladzim. Sang ye bero semeton ni. Nde semeton, semeton, semeton. Kenapa nih senter tie ni? Coba, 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 nde, coba. Nde. Coba, nde hidup ni. Nde hidup ni. Panas ini. Astagfirullahaladzim, iya, angka sekolah entang, cari mate meni. Mota mate, mota mate, mota mate. Ade, ade ke tingawa. Akan wah, angka sekolah sampai Mataram, ade tau mate ni. Dohan ke mangan mengapa tu? Sekolah di Lambu, lebih baik, betul. Sekolah. Luar negeri. Sekolah berembe, sekolah, sekolah di Bangkat. Nggak berapa. Jadi, berapa. Pak, iya tahu, mate, mate senter, senter. Mah, doho take, doho take. Aduh. Doho take. Cerita. Boleh, gimana kabarnya? Ya, kabar taho ni. Nah, tumben ada bedait nih, coba bercerita. Bedait, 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 bercerita. Dah, si de di Lombok nih. Di Lombok Cakre gitu. Cakre. Kembe? Cakar. Satu. Tolu caka. Berarti tolu caka nggak itu, Bun? Cakre tu no, kampung daerah Cakre. Oh, no. Napu jarak secaka dua caka lah. Oh. Nah, orang pernah dia di Lembe, lembe, lembe. Skotlandia. Di Skotlandia no. De, au ba tahu. Di gunung no. Nah, ya. Di atas gunung. Sekoto. Nah, Skot itu. Astagfirullah. Dengan gawah sih dia. Loh, gawah-gawah apa itu? De, tidak apa. Duit monyet sama meni itu. Iya. Kone si babong boto monyet. Boto. Enggak. Boto, boto, bote. Bote. Oh, main monyet, oh, bote, bote. Bote. Astagfirullahaladzim. Angka badak tembir bahasa Bima tie ni, ketao tie. Tahu ni. Oh, dah tahu kamu. Doho ta keceper. Cerita. Doho ta kanggu. Iya. Oh, mi ake. Aina turu nggahi. Aduh, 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 aduh. Astagfirullahaladzim, berbintang malik ni. Oh, wah. Lah. Ya. Coba sang arak kanak-kanak lima suruh mati dia. Tiwara anak-anak. Ya, karena saya sekolah kan ya pintar. Tiwara. Hadir, hadir. Ite wah tawa ni, dia tau bae. Astaga, mati jarina. Dah. Jo. Oh. Cerita. Bener, bener. Cerita bunga lao aka done. Oh, waktu berayan. Oh, ne'e angi. Ya. Angi. Sebenarnya aku sekedi-kedi kata bahasa Bima. Kan kedi. Kedi ti bro, kedi, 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 bete. Ede kedi, kedi re. Arak se cerita sak lae ni. Waktu ku lalo midang. Mida. Hah? Mida. Mida, Mida, no. Be. La Mida aka ka, apa kampo ka? Astaga, Mida. Tiwara Mida take. Ni angka, iya, iya, dendek angka pelihara sak bodong tie dendek gamak ni. Midang no. Lalo jok bale beraye. Beraye. Angka. Au beraye? De, Beraye lagi. Nah, beraye nu pacar. Oh, pacar. Pacar aran beraye tu. Done. Oh, done. Done. Laek nih, ya. Aku inget nih. Nah, ini wah, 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 rabo. Wah. Sebenarnya sama cerita, sebenarnya. De cerita tu cerita. Nah, lalu aku midang, hai, inget-inget radio Philips sak belek tu. Tiwara, tiwara, tiwara. Lao apel ti wa'u wa'a bele, wa'a si bele, ndar ndunggu, ndar ndunggu, ndar tung tang, tung tang. De na taha ko betul ni. Mune wa'a bele, lao apel? Lao ne'e. Zaman laek harus jauk radio belek-belek, jadi hibur mentoak. De radio pala ni ka bele. Radio bele. Radio ni sak muni no. Yang bunyi itu. Ya. Sama tip itu dibawa. Tip radio, tapi anu, wa'a bele. Wa'a radio. Wa'a radio. Radio apa sih maksudnya nih? De radio. Bele. Ya, belek tuh, tapi bukan bele. Belek dia. Ah, side cerita. Nah, terus kan lamun te tokol midang nu harus syarat setel radio laek, ya. Terus te tokol malik mentoak lek te. Toko. Tokol. De, berarti ka lao ne'e angi re sai wa'u di toko. Endek, mentoak ni. Menaan nya mertua. Oh, mertua, nah. Toko. Iya. Toko. Tokol itu duduk. Oh, duduk. Tak akan kayak makannya toko-toko mertua. Tokol itu bahasa Sasak. Oh, Sasak. Sasak itu kuta. Alai. Kuta ka? Kuta ka, ka Sasak ngarana de? Ya, sangkak udah ngeraos ngaji dengan toak nih, gitu kan. Angkak sekolah, angkak dendek pelihara. Sekolah saya. Iya. Sekolah saya sampai kelas 3. SD? TK. De. Di Lombok tidak ada TK kelas 3, di Bima ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nah, itu aja lu tuh. Yo, Mas, bagus, bagus, bagus. Mana? Iya. Lewat, oke. Jajan. Oh, pangaha. Alhamdulillah. Pangaha. Pangaha ni ngarana. Pangaha. Pangaha. Oh. Kan ita doho kan ronda ke ni. De. Apa sih? Baru. Ru, coba, ru, ru. Mana? De wara baju na ronda ni. Sakit. Nah, kalau ronda nahu ke de. Ronda kan kita doho lagi. Dia terkanggu. Lu beronda no. Jaga terkanggu. Oh, iya. Dia terkanggu beronda no. Iya. Ada tas, kurang. Madalnya, oh, iya. Oh, oke. Terima kasih, terima kasih. Ya, pangaha. Alhamdulillah. Ini. Oke, oke. Oke. Iya. Oi nono. Oh. Bahasa Lombok apa? Aik inem. Oke. Kalau beta. Oh, iya. Lanjut, Ompu. Iya, iya. Terima kasih banyak. Iya, orang. Nambah, Dik. Iya, nama tadi, Mbak Toko, sehat, nama sehat, Tua, sehat, kita. Iya, iya. Na mai ma jaga, wana. Ana kai ronda, na lao ka ronda, na kala ma tua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sai, sai, sai. Nah, sai, sai, sai nyeri kali. Sai no, sai, sai, sai no? Sai, sai nyeri. Kedeng kenal. Nah, nah. Sia akan de. Gimana, gimana? Ma peke akan de. Bune, bune? Weina 10. 10 weina. Na wa'u roka le itu. De, wa'u roka le de. 10. Duana mpa ma perawan. Astaga, waruna janda. Kala. Wara wali kala. Kala, kala. Kala de merah. Koa ita re. Iya, koa. Alah. Ah, ma lucu re. Bune, bune? Ana sia re lao TKW di luar negeri. Ana wei kento na terakhir. Sampai di sana operasi ba sia pahuna. Terus? Pahu ka gaga. Dula sia re. De patap ama, tapana. Wiswas, wiswas. Good morning, Ama, Ina, Ina, non, de ke sia. De cou nggomi, Anae? De mada ni. Mada Mida ni. Alu Mida, nggahi makan de. Iya. Madal mida. Madal mida. Dula di Saudi. Dula di Arab. Mboto piti mada. Bau lai pahu de? Operasi. Oh, operasi ya. Nah, edeku sia re ma janda wali re. Dembo. Ma janda. Tiwara anana ma janda. Tiwara anana. De, nggahi dou ntoi de, pernah na nggana ana mbe'e. Nah. Iya. Bu, gimana jadinya itu? Gitu, tapi ndak jadi. Menurut Sandore, ndak dengar. De pala selain mbe'e ade wombo. Bukan mbe'e ma losa sia. Ti ndadi cowa-cowa kaina. Kirain siapa bapaknya. Jadi, itu sudah. Saya curiga tadi, bapaknya siapa? De bapaknya siapa, apa ngahakan ini? Maksud saya ma losa mbe'e ede. Ede ternyata akal-akalan. Oh, akal-akalan ede kan sia lawan ede. Ternyata. Ada cerita, cerita ra anu. Nah, cerita ulu. Saya mending lanjut cerita sama yang tadi itu. Oh iya, nanti baru saya cerita. Nah, terus kan pada saat itu kan ya mertua kan sudah ngantuk, sudah begini-gini loh ya. Terus akhirnya ya turun lah. Ya, tinduk ya. Nah, terus kan yang duduk berdua kan saya sama pacar saya. Mbana. Jaraknya jauh. Mbana, Ibna, Ros. Ya, Ros. Kenapa, kenapa? Mbana, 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 mbana. Nah, kalau ese ranci, namanya kada Lombok. Mbana, Lombok ke. Kalau ese nais. Nggak usah dulu. Pulang ke Bima saya. Ya, kenapa cepat pulang? Mbana, rakyat de. Losa howi ke. Udah, udah, cerita. Nah, terus kan waktu saya pulang itu, ya kan lagi bangun rumah ya, mertua itu kan. Pada saat saya pulang itu kan, sarung saya nyangkut, kena paku. Ya. Mau saya pulang itu nyangkut begitu. Saya kira, "Sudah, cukupkan sudah kangen kamu," dibilang tuh. "Besok kita ketemu lagi." Ya. Ya kan, ya, mungkin pacar saya yang kangen gitu, ya, yang tarik sarung saya. Ya, terus saya bilang tuh, "Besok, malu sama mertua." Ya, akhirnya karena saya ngomong sendiri, tidak taunya sarung saya nyangkut di paku. Oh, gitu. Iya, kirain cewek itu yang tarik sarung saya, dia kangen. Lai wali nahu re. Nah, nahu lape. Nahu lape. Saru lape, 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 lape. Doho ni, doho, doho. Cuma waktu dula re, waktu dula, na dula kidi wa'u ngena ba sia ma londo. Nahu re mbani akande. Mbani watipo angi. Mbani re, ai nahu mbani dula, dula mbali. Lao dula, dula. Pala wara ma kandake rimana. Cok. Nah, sai no. Ana sai mbali. Kalau sai dengeri ni, nah, wara ma kandake rimana. Gitu. Akande mbani cerita de. Lao kandake. Gitu. Kandede nor. Ternyata sakali re nanti lo rima na. Kembari nahu de. Pala si aman. Dede. Sambilan dulu, sambilan. Oh, iya. Tuh, nah. Iya, sambilan ini, ya. Nah, sambil milik sini nih. Apa? Mana-mana saya nih. Oh, ini lombok nih. Ini, coba. Ndak berani saya. Nih, gerak gigi nih. Oh, gitu. Ompong woi. Nah, mahal, mau jadi. Penonton maina-maina. Sebia dia. Saha. Ya, ya. Saha ake ke. Oh, saha. Nah, sebia, sebia. Oh, isu aja ku. Saha. Ya, padis, ya, pedas dia. Nama saha de, ngatam. Coba sikit, nggih. Seker soko sepeda. Ane pas seker soko. Nah, sebuah, ada itu, ada. Sebuah mending. Bahasa Sasak, sakit. Sombong. Bapak ke sana aja, merah-merah ini. Wara, wara dae ma lampa re. Aina eda di ceri. Ngaraho pangaha pia re, kau ku lampa-lampa re. Ya? Iya, biar, biar. Taho re, taho, kau lampa re. Ya, kau kadua lampa si re. Pangaha stok si, sia ana-ana ngaha si, de. Na mpoi pia re. Ara sia ti mai. Ti mai sia ka. Wati mai. Aman, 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 aman. Taho, taho, taho. Taho dekat. Iya. Mau bare aku. Anak, anak. Arak masih karing dua ie. Dua bau, nah. Ara sia. Dia main itu. Wa'ura ngaha kidi sia. Taho, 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 taho ni kadua, taho. Nah, wara, wara. Ndi pasa, ndi pasa dua mpuru sia. Hah? Ndi pasa dua mpuru akhir. Terus. Tiwara na, tiwara. Konan mai tiwara. Iya. Kau ngaha sa, kau ngaha sa. Iya, kau ngaha ra. Iya. Kau ngaha ra. Ake caru sia re. Oke, saha kau ngaha ra, Dae, ke? Taho, taho. Hah? Taho re, de re. Tiwara, tiwara. Iya si. Tiwara. Tiwara ini. Baru lao si. Krosa re. Ndak, au diciri dede. Ngai. Tip main. Tip main. Ru'u wa'imu re. Tip main. Tip main. Joko Sumboro. Ngeri iklan ke. Foka belum luntur tumpangan re. Ngeri keluar iklan ake. Jam pire ne, Jok? Jam pire? Jam 1:30. Biase kan dengan lampaq maling. Ndakeku nake, nake, nake. Iya. Ta lampa iku. Ya, meh, meh, ta anu, ta lampa jaga wa'u saburu, ya. Iya, meh, meh. Saya menenti senter, loh. Ya, bune bicara kalian ke? Dah! Mana sih? Cocok, cocok, cocok. Aduh, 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 aduh. Tumpangan, tumpangan. Nama tumpangan, tumpangan. Tumpangan betul. Hei, lagi ngayalin apa sih? Ih, ngagetin aja deh. Mikirin apa sih? Ini loh, barang online yang aku pesan dari 2 minggu yang lalu belum nyampe juga, bete deh. Ih, ngapain belanja online? Nggak takut resiko? Kalau barangnya KW gimana? Habisnya mau beli di mana coba? Kamu, di Kota Bima ini ada loh toko yang menjual barang elektronik. Mana lengkap, harganya juga super murah. Hah? Emang ada? Serius? Makanya, jangan jadi anak rumahan mulu. Cari saja toko Harapan Baru Elektronik di Jalan Sumbawa, samping Bakso Dewi yang satu jalur dengan Hotel Lambitu. Oh, yang di area Pasar Senggol itu? Nah, di sana kamu akan mendapatkan barang elektronik yang lengkap dengan kualitas bagus serta harga yang super murah. Pastinya, kita akan dilayani sepenuh hati. Jadi yuk, kita ke sana beli barang. Boleh, ayo. Ya, bagi Anda yang membutuhkan barang elektronik, segera kunjungi toko elektronik Harapan Baru yang menyediakan barang elektronik seperti TV, parabola, AC, speaker, ampli untuk walet, wireless speaker, corong, mic untuk masjid, amplifier, mesin cuci, kulkas, kipas angin, exhaust fan, jam tembok, juga menjual peralatan dapur seperti kompor gas, magicom, blender, dispenser, oven, box freezer, parut kelapa, peralatan listrik, spring bed, spon Inoac, sponji, dan spon biasa. Juga melayani isi ulang voucher parabola. Toko elektronik Harapan Baru beralamat di Jalan Sumbawa, samping Bakso Dewi, depan Toko Muda Mudi, Toko Metro atau toko baju, satu jalur dengan Hotel Lambitu dan Hotel Lila Graha. Atau Anda bisa langsung menghubungi Abah Munadi atau Umi Malika di 0822 3716 6194. Bisa juga menghubungi Abah Alun di 0823 5907 8098. Toko elektronik Harapan Baru. Harapannya orang Bima. Soal harga, bisa nego. Ahai. Salam DMC People. Saya Hajah Nurhaida Sarujin. Dengarkan terus radio kesayangan kita semua, Planet DMC FM, dan pantau terus beranda Facebooknya. Jaya terus, Planet DMC. Planet DMC 102,4 FM. The Power Music Station. Ya, selamat hari siri, ru'u salam lingga mena Planet DMC ake, kembali lagi mada di haba ru'u kita ro salam ake. Haba, mada lansir di limakini.com. Ede du wara pelaku penadah hasil curanmor wa'u amankan ba Tim Puma 1 Polres Mbojo Kota. Wara haba di makanika kakaringa ndai ake, ede du haba cumpu kaina, wara PJ Wali Kota Mbojo na ambil weha langkah strategis ru'u dorong kai iklim investasi dana Mbojo. Oke, cina ro angi ma wara Mbojo Dompu. Aina nefa mena kade'e mena acara Kahaba, ede du program berita ma kani nggahi Mbojo. Jam 9 sampai jam 11, MCD hanya di Radio Planet DMC 102,4 FM. The Power Music Station. Nanti saya belakang nanti ya. Man, apalagi de maki coco dou mpanga ni. Untung na cili pa. Alhamdulillah. Syukur alhamdulillah, selamat ini. Ya, kada cili nahu ke kiwa dinha. Mbo'o nahu akan de. Mbei uta rai de. Nuha. Coco dou mpanga de. Akan de ma lucu dou mpanga. Nina na. Aur kupa de. De, kumpan jang. Lako. Ncara kumpan, pala si lako. Astagfirullahaladzim. Nah, udah, udah, kerasa. Dah, udah, udah, udah. Ina, deni lupa saka. Sa'e ma lupa sambea, sa'e. Kade'e wa'u ja ku cerita ke. Alae. Mpanga jangare, kumpan lako. Dou aka ma mpanga re de cerita, oh, cerita dou mpanga. Oh. Bukan saya. Saya ta mpanga ni. Oh, ta mpanga. Cerita. Nah, akan nggomi lao do gang akan. Iya. Lao ndaka. Bune? Terus ede, ede. Aka ja dou mpanga re. Tira ka. Ede raina ka. Au rai kaina? Au eli lako re. Dahu sia, rai lalo. Ede akan de. Lalu. Nggomi nani mpanga siwe, ndede ku. Cek inti de. Ndede. Kani casanto siwe, wa'ur. Wa'ur kamoji angamu. Ya, ro'o, ro'o, ro'o na akan de. Bade ro'o. Ro'o au? De ro'o ni. Ro'o. Ro'o. Kere, maklum uma haju. Uma haju. Wa'ura janji angi labo siwe ka. De ne'e ro'o sia re, ca'a wa rima, ca'a wa rima ni. Oh. Sayang, nahu ke lingi ade lo nggomi re. Lingi ade. Cinta de. Mina tu de. Cinta, iyo, mada ra lingi ade. Ca'a wa rima, ca'a wa rima. Pala si inana, komi ni re. De pala tio si rima de inana. Pala inana, rima wa'ur keriput. Ndake lo ku sia. Ca'a wa'u ka rima. Nahu re anae. Ede rai sia de maja ade. De nggomi cerita. Bune la Man akan di gang modon. Gang da. Pala si mpanga. Maki hompa kara rai re. Terus? Ya, pala si laina, laina dou mpanga ede ni. Ya, pala? Ngupa siwe sapoda kaina. Mpanga siwe. Iyo ni, ngupa dou ne'ena si ari ni. Ndede. Ya, ne'e rece londo iha sapoda kaina. Ndede. Maina ndake. Aku. Arapu. Bune ja? Wati ringa. Ma mpanga akaka dou ma hebat. Hah? Cara pu take. Au? Ndede ku. Oh, ndede. Jadi dengan sak maling nu. Iya, dou ma heba mpanga de, makanya aina cerita kana'e. Tahu na'e? No. De na'e de. Jo. Jo. Cerita. Kan pelai kone kan? Pelai, pelai, pelai. Awal pelai. Pelai, pelai kone kan lalu. Pelai dou mering dakin. Lalu pale dengan maling kan? Mabuk de, pelai de. Terus sampai itu dengan Dengan. Jangan dengan, dengan de, dengan segala hormat. Ndede ku. Dengan dia? Yoga mpa ni. Dia yoga. Kayak yoga. Yoga. De yoga ni. Yoga tu tumpang. De yoga. Ngeraos biasa ni. Yoga mpa ni. Nah, iya. Yo. Aina ja be, ubi mesa, ubi mesa, ele Flores aka, uru mada, ubi mesa. Angka. Wah, aku bercerita dengan maling, maka dia lain. Angka, cerita. Angka be si? Angka mandake. Angka. Angka. Ake angka re. Hah? Ake angka re. Ndede angka re. Au angka re? Astaga. Au angka re? Coba ambil sangat. Tiwara, ambil, tiwara, tiwara. Sangat dengan liwat aja, suruh artian. Tiwara, ambil. Tak ake. Astaga. Angka re satu, dua, tiga. Oh, edeku. Ede ke angka re. Hah? Satu, dua, tiga, sayang semua, ede angka re. Ndeq kanggo raosan satu, dua, tiga no. Pilpres no. Pilpres, iyo. Ndeq kanggo raosan semeno. Nah, meno-meno. Ndeq kanggo. Harus meno. Manuk janga ni. Janga. Janga na pegang itu. Ndede. Ndede. Angkaq. Ndeq kanggo raosan semeno no. Jadi, nahu nefaku. Hah? Nefa. Senter no? Iyo, nefaku nahu to. Hah? Ih, senter nahu akande. Apa, apa, apa? Ho, wara polisi. Wara polisi. Wara polisi. Wara polisi. Wara polisi. Siap, siap. Ade no, siap. Bau maling no, ade no, bau tu maling. Iya. Bau, bau. Lah, adi be. Adi be, adi be. Wara polisi. Polisi no ya bau maling no. Makanya, harus polisi cari. Angkaq. Siap. De angka wali nggomi ke. Aduh. Wah. Ini ya susah tadi lawan ngeraos dengan ni. Ndak rao. Rao itu namanya ibu rao. Ibu rao tuh artinya orang sudah tua. Oh. Ndedeku. Terus berembe ntan ngeraos lawan sini, batur? Tilaka. Wati ka nggomi ke. Angka lewat de, Pak. Pak RT. Roa rao, roa rao, cang nggomi ke. Saq kance ke ngeronde ni, tolong. Araq saq tao base Indo. Bahasa Indo, iya, bahasa Indo. Ini tahu bahasa Indo nih, berarti. Loa bahasa Indo nahu, nahu dou Indonesia, bahasa Mbojo. Oh. Lamun meno dong, base Indo te kadu. Ana kadu, ana kadu. Aduh, kadu, dan kadu-kadu begitu. Jo, cerita ni, cerita ulira. Lamun masalah dengan maling jaq ni. Ya. Maling. Araq lain pengalaman kan. Jo, jo. Pengalaman kan ya dengan maling ini. Dou mpanga. Maling, lain dou mpanga. Dou mpanga. Hah? Dou ma mpanga. Ndedeku. Dou mpanga maling. Dou mpanga ya. Bahasa mbe kan? De. Bahasa Mbojo, dou mpanga. Maling cari ceraku. Dah, dah. Dou mpanga. La Mali de ti mpangana. De Mali, kalau La Mali itu baik-baik dia di rumahnya. Mali ke tetangga saya, kalau Mali itu. Dah iya, dou mpanga. Dou ma mpanga, artinya orang yang mengambil punya orang, dou mpanga. La Mali berarti. Iya. Iya. Itu namanya mpanga tuh. Iya. Maling itu. Iya. Kasih tahu dari tadi sih. De, de, de. Kasih tahu dari tadi. Cerita. Cerita lah, nah, cerita lah. Ini kan masih panjang lah, deh, ya. Kan waktu ku ndot di Mataram. Ku ndot. Ndot itu diem. Oh, ndot. Kampung nama ndot. Oh, ndot tuh. Nah, terus araq kan tetangga kan no. Ie dagang bus-busan. Bus, bus da mai da? Langsung bus-busan ina. Tu toge. Toge. Bertoge. Toge ke au, dou ma reke hanu ba? Astaga. Menang toge. Mulai menang toge. Haram. Menang no toge. Buntut no haram. De, de nggomi cerita toge, berarti nggomi ke nggahi mpa, nggahi mpa. Lah, jaga tu pas nggomi toge. Kecamba, kecamba. Oh, kecamba. Oh, kecamba. Ini kecamba, enggak toge. Tuh. Ada yang ke toge. Toge. Syukur, syukur araq Dae liwat, Pak. Tuh. Tuh. Dae liwat baruq no. Dae liwat. Dae. Araq dengan liwat itu baruq. Itu baru Dae. Kecamba, kecamba. Oh, kecamba ne toge. Toge. Oh. Haram. Dalam Islam haram toge. Togel. Togel. Togel haram, meton. Astagfirullahaladzim. Udah ma ina. Kecamba itu yang di laut. Iya. Iya, di laut, di Mas Lombok. Ketambang ini. Jera. Ketua RT ni, salaq kance ke ngeronde ni, dengan jogang kance ke ngeronde ni. Ede, jogang taho ta kan? Angka. Ta, kalau jogang, jogging, kara. Jogging, oh, jogging. Ede re jogging. Jogang ti wara ta. Lalo tuh. Aja ke suruh ketua RT no, ada, ngerti doang, amak ni ndek tao ngerti ngeraos aku ni. Ndake suruh re. Hah? Ndake suruh re. Jadi, umpama ake ke oto atau Honda. Ente suruh. Teh. No, ndek suruh motor, no. Ake au? Cerita. Ya, cerita de. Cerita. Ya, cerita, cerita. Cerita ni motor. Motor. Ya, cerita pengalaman. Oh, balik. Oh. Lain ake beton. Ya, lain, berarti. Oh, iya. Ya, beton, jera. Angka, jadi masih ke bajang lah, ya, kan, arak sahabat kan. Oh. Apa itu? Angka. Astagfirullahaladzim. Dia kalah main buntut, apa dia kalah main? Iya, dia kalah main buntut. Ndak kan? Haram, haram. Haram. Ya, haram. Toge, toge haram. Itu enggaknya. Dengar si Pak Ustaz, Pak, kanggu, Pak. Anuan. De, di ende angka. Dia cerita. Dengar si polisi pada si, para si dah nanti. Tak usah polisi. Angka. Tak usah Pak Ustaz, tak usah polisi. Coba, coba cerita, cerita, cerita. Nah, cerita. Ini kan, cerita, cerita. Dompangan. Nah, dompangan ni kan. Ndek apa dompangan sebenarnya kan? Sebenarnya milih dompangan, ye milih no maling nine. Nina de. Nina. No, maling. Nina ni de, Nina ake ni de. Nina, Nina. Nina re, sekilo. De. Nina ngarana de. Au ke de. De. Susah dengar apa dengan jogang ya ni. De. De, de, joga wali. Angka, kata ke jogang. Enggak sekolah sih dia dan ada naru ngerti. Ya. Apa itu dia? De, angka de. De, angka, angka nggahi ma kande. Angka de. Ndek ni angka, nu bahasa Sasak nu. Oh, sasa. Sasa re kuta. Nah. Kuta itu sasa. Jadi, kok kuta lain-lain? Kuta sasa tu. Kuta itu to Lombok Tengah taok Kuta. Dah, iya. To Lombok Tengah. Kuta, kuta yang ini. Iya. Kutang itu pakaian dalam, no. Oh. Mana saya ada pakaian dalam? Tutup nih. Saya ada pakaian dalam. Ya, cerita, cerita, cerita. Cerita. Dompangan. No, lamun nah sebut mana ja milih, nah, segar wah mate dia. Jo. Iya. Saya cerita, dompangan. Nah. Terus arak batur aran Maliki. Batu. Nah, batur aran Maliki. Wadu wali. Na wara wadu. Masih. Wadu rahon ke, batu hen. Batur. Ke. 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 Sandal ke lain batu. Batu sandal. De batu nggahi ma kande. Batur tuh temen. Oh, ini batur aran Maliki. Ya, terus? Dia milih kance Serimah. Nah, Serimah nu lah. Kere, kere. Ya. Serimah nu dagang tauge. Ake rima de. Ime ngarana, ede dapa Serimah. Serimah, Serimah. Terus? Nah, terus si milih kance Serimah. Milih. Ye, ye dagang tauge. Nah, kan ye berson dia, ye kan dia. Berarti anu, main toge semua orang, dua orang. Astagfirullahaladzim. Dah, dah kan, dah? Haram, lu. Dah, apa tahu? Bukan toge de. Tauge masa bodo kakan nu, pea jadi plecing. Kecambah. Plecing. Kecambah ni. Kecambah ni, ake toge. Toge, toge tamba toge, nggomi ke ake topi la kali ke toge, berarti nggomi ke susah. Nah. Raos ke dengan toak ni. Enggak iya, juga suruh ke ini sekolah ni sapi. Sekolah ni Mataram tu. Dah, di sekolah di Mataram, mana arake? Sekolah ni ma rake. Ya. Sekolah apa ede? Ya. Ya, cerita, cerita. Cerita. Terus, waktu sugul makan nu, kan sugul ya. Terus, datanglah montor. Melen pelai nina tia. Melen bait nina tia. Bait. Lebay. Hah? Bai. Bait ambil. Oh, bai. Bai kalau di sini Ibrahim. Kalau rawan, bai kalau sekarang. Nah, itu kalau rawan. Kalau orang Mbojo lo Bai Ibrahim. Ibrahim. Ndarak kenal Ibrahim aku. Ya, terus? Ya. Terus, waktu lampak no. Ya, nah, lampak. Sik nembait dagangan-dagangan doang. Sak nina kemadean de tu sik pelayan. Iya. Kadu montor. Nina, Wan. Nah, kenyeken pedagang meni kan, oh, kenyeken ja lampak meni terus, terus. Ya. Yang diambil itu dagangannya dinaikkan di mobil. Sementara perempuan itu ketinggalan di sana, dia ada sudah, dia bilang akhirnya. Oh, setelah dia bawa lari semuanya itu, ternyata perempuan itu tidak ikut. Oh. Burung, kejak dagang berlari. Oh, burung. Burung sak merari kejak dagangan sih. Iya, merari kejak toge itu. Apa? Pilih tu taku. Maka sih bisa. Merari, ra toge, ra nine, padaru nahu no nine re, pehe kantu'u lalo angka dou reke no dede. Angka kantu'u ma pehe. Berarti nggomi jelas dou toge romo ke. Pehe romo angka. Angka berajah bahasa Sasak, kade. Dua raja. Dua raja, bahasa raja. Berajah bahasa Sasak, kadem tau. Dua raja. Ini. Dua raja. Iya, dia mau sekolah jok Mataram. Ini sekolah, ya sekolah. Sekolah orang Mbojo, ndak sekolah ka di Mataram. Halo. Berarti di Mataram bis ini? Di Mataram montor. Montor ni? Aduh lah, kena tu montor. Motor sak pelik tu. Nah, dia motor ka, motor ka. Astaga. Apa doang nak gawe beli Bima di mana ampun yang tahu bahasa Sasak ni? Enggak gawe. Hah? Pegawai. Pegawai apa? Pegawai nahu. Pegawai nahu. Nahu ma jaga toko. Pegawai re. Nah. Ya, pegawai, pegawai toko. Di ma jaga toko. Kalah side. Aku angkatan aku. De. Ya, ini tahu nih, ini angkatan nih. Nah, angkatan lek peken. Angkatan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astaga, subuh nih. Subuh telah. Telah sembiar. Telah sembiar. Telah sembiar. Mau. Lemak kalau gawean. Kebetulan aku di angkatan, angkatan barang aku mendapat. Lain nanti telah sembiar, telah sembiar. Telah sembiar. Oh, sembiar. Telah sembiar. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Begitu tingginya, luar biasa. Kesadaran ini kalau bisa jangan disalahartikan, jangan juga disalahgunakan, sehingga tidak ada transaksi yang sifatnya pragmatis tadi. Masyarakat hari ini juga harus ambil peran, karena politik ini kan bicara soal masa depan, soal harus dikemanakan hidup kita, dan harus menentukan pilihan. Pilihannya beda, itu urusan yang lain. Dan untuk menetapkan pilihan yang tepat itu tadi, harus dengan kecerdasan spiritual. Soal money politik, saya selalu sampaikan, itu nggak usah dianggap, karena tidak ada nilai sebenarnya. Diterima juga oleh masyarakat, juga tidak merubah hidupnya, tidak menjadi kaya gara-gara menerima, tidak menerimanya pun juga tidak ada nilai, karena juga tidak membuat dia miskin. Nah, kalau sudah dengan dasar pemikiran seperti ini, fungsi suara rakyat itu akan betul-betul menjadi menentukan, tapi tidak ditentukan dengan menerima atau tidak menerima uang. Kepada masyarakat, tunjukkan bahwa suara kita suara yang paling ditunggu, yang paling dicari oleh semua calon, tapi suara harus dengan berharga tinggi. Betul. Dan bernilai tinggi. Kalau dari segi Pak Ustadz bilangnya itu udah mulia lah posisi kita. Tapi sekali lagi, terkait uang tadi, itu tidak ada guna, tidak ada artinya. Betul. Karena sekali lagi saya ingin menegaskan, kalian menerima juga tidak membuat kaya, menolak pun tidak membuat miskin. Betul. Jadi tidak ada nilai apa-apa. Malah justru membuat kehidupan kita menjadi tidak berkah. Salam DMC People, saya Hajah Nurhaida Sarujin. Dengarkan terus radio kesayangan kita semua, Planet DMC FM, dan pantau terus beranda Facebooknya. Jaya terus Planet DMC. Planet DMC 102,4 FM. The Power Music Station. Hei, lagi ngayalin apa sih? Ih, ngagetin aja deh. Mikirin apa sih? Ini loh, barang online yang aku pesan dari 2 minggu yang lalu, belum nyampe juga, bete deh. Ih, ngapain belanja online? Nggak takut resiko? Kalau barangnya KW gimana? Habisnya mau beli di mana coba? Kamu, di Kota Bima ini ada loh toko yang menjual barang elektronik. Mana lengkap, harganya juga super murah. Hah? Emang ada? Serius? Makanya, jangan jadi anak rumahan mulu. Cari saja toko Harapan Baru Elektronik di Jalan Sumbawa, samping Bakso Dewi yang satu jalur dengan Hotel Lambitu. Oh, yang di area Pasar Senggol itu? Nah, di sana kamu akan mendapatkan barang elektronik yang lengkap dengan kualitas bagus serta harga yang super murah. Pastinya, kita akan dilayani sepenuh hati. Jadi yuk, kita ke sana beli barang. Boleh, ayo. Ya, bagi Anda yang membutuhkan barang elektronik, segera kunjungi toko elektronik Harapan Baru yang menyediakan barang elektronik seperti TV, parabola, AC, speaker, ampli untuk walet, wireless speaker, corong, mic untuk masjid, amplifier, mesin cuci, kulkas, kipas angin, exhaust fan, jam tembok, juga menjual peralatan dapur seperti kompor gas, magicom, blender, dispenser, oven, box freezer, parut kelapa, peralatan listrik, spring bed, spon Inoac, sponji, dan spon biasa. Juga melayani isi ulang voucher parabola. Toko elektronik Harapan Baru beralamat di Jalan Sumbawa, samping Bakso Dewi, depan Toko Muda Mudi, Toko Metro atau Toko Baju, satu jalur dengan Hotel Lambitu dan Hotel Lila Graha. Atau Anda bisa langsung menghubungi Abah Munadi atau Umi Malika di 0822 3716 6194. Bisa juga menghubungi Abah Alun di 0823 5907 8098. Toko elektronik Harapan Baru. Harapannya orang Bima. Soal harga, bisa nego. Ahai. Coba untuk mewawancari beberapa pengunjung yang sudah hadir pada hari ini. Oke, tadi namanya siapa? Iya, dia dari Dompu, baik, oke. Mungkin ke depan juga kalau bisa itu jangan kita lagi. Iya. Ya, demikian sambutan dari Penjabat Wali Kota Bima. Ya, di mana kegiatan job fair dan juga talk show untuk tenaga kerja pada hari ini sudah dibuka langsung oleh PJ Wali Kota Bima. Ya, harapannya sih mungkin lebih ke semoga dapat kerja aja lah untuk sekarang, soalnya. Sampai detik ini belum dapat kerja? Iya, soalnya baru tamat kemarin, baru tamatan. Kita lihat yang Bima gimana? Nyaman, ini baik, orangnya terutama orangnya baik. Terus Planet DMC 102,4 FM. The Power Music Station. Dengarkan program Calling Time bareng kita berdua di Planet DMC FM. Senin sampai Kamis dan Sabtu dari jam 11 siang sampai jam 2. Planet DMC FM, The Power Music Station. Astagfirullahaladzim, kalalah gamak ina e. Ampo ka tumben ka sembahyang tarawih lete. Aka sak belo-belo lalo ayatna. Jadi, ite sak toak ne, wah panggal lalo, ida pani, eh, gamak jadi. Namun bau ja, sebenarnya harus te milu gamak ya. Ya, ikuti pada ayat di Lombok. Sekitar kulhu doang, Pak, atau ayat-ayat pendek. Ni ape? Laguk ndek te ya mele, ndek de mele ikuti, wah, batal lah ya. Sampai anu, sholat e. Ah, lalah gamak nganjeng sak. Malik udah 21 rakaat sembahyang malik. Mudah-mudahan, bela ya amak tia dah saya jeka-jeka ngeronde ni, kan. Mudah-mudahan ni malik dia lite malik ni. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berembe kabar ma Toa? Berembe. Nahu ke dula sambeaku, na berembe sa sugo, na rembe nahu ke. Aru. Ana aru, aru re, biasa aru re. Coba, ndek dene lah, baru nu, 21 rakaat. Iya, sembahyang tarawih baru nu. Saya saja 40. Hah? 40? Iya. Sembahyang apa malik nu? Sembahyang sunah. Isa? Ede, ede. Sambea suna, wati sambea isa wali, wati sambea suna wali, sambea haja wali, La Haja, La Durhami wara mena, La Sama'i wara mena. Au ku doho ta ake ke. Ara kante, Marton. Ara kante. Toh. Lalo lalu ke sembahyang, baru sembahyang tarawih itu. Leto, Leto ncau si nggomi ke, bingu nahu ke rawi nggomi ke. Leto, ana pentu Leto re. Leto ka waura made. Leto ka? Leto ka ana Haji Arsa. Au mantau baga ese sabe ka. Leto ngarana. Sama Ton itu saudara. Dia saudara. Saya bukan sama Ton. Bukan sama saya, bukan sama Ton. Lain sama Ton ngarana. Pinang otak berat kencama ni. Pinang, tiwara pinang e. Iyo. Bisa ke lalo sembahyang, malik-malik berat kencama nih. Jama. Dadi waura jama. Muda jama ama baso. Jama ta ma baso. Hido kom. Nenga baso. Hido kom, ni ma. Apa, wa, ni. Akal. Ada. Ke baso. Hah? Baso ka. Itu lagu. Ya, betul. Kabar baso ka. Baso. Arak kepeng dulu. Kepeng. Ini pesan, ndek arak kepeng ke? Kepeng. Ana pakai PK, kau berbaso ka? Oh, baso ka. Baso. No. Ma baso re. Dombua. Cau. Dombua, nggomi cola ne. Ndek narak kepeng aku. Kepe, ana kepe, kepe au si kepe re. Kepe kena ke, kepe aja. Kuak, kuak tu kepe. Kepeng itu uang. Oh, de piti, nggahi kai piti ni. Aku kan lalu sembahyang deka na. Kena tu lalo sambea. Sambea tarawih. Periksa nih. Ndek narak kepeng nih, narak kepeng nih. Nih, deh, deh. Sama tibaran. Deh, apa sih bayar lu, bayar lu? De wur pambara kan? Wur, de wur. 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 Ndek narak kepeng dia. Yo, ai. Lamun bau berutang. Bau. Bau, bau ncau mpoa. Bau au wali. Lamun bau ta berutang lek dagang bakso. Conggo, mai lalo, mai, aruan, mai. Nah, bau ta berutang, mai. Ya. Ngaha baso. Mai ta ka baso ndede si. Etip kone salam. Astagfirullah. Botok ngampuro. Iyo. Iyo, dula, iyo. Dula tarawe. Iyo. Iya, iya. Betul. Laguk, lamun tu bersalaman tu, tetap sida berutang deh. Lamu. Masih ada utang mulai itu. Lamu itu, wei Haji Sedo, hah? Halima. Halima. Nggomi ke nggahi ncau-ncau sete, ncau ke nahu nggomi ke. Emosi nahu ke. Emosi. Sebenarnya emosi. Ini emosi sebenarnya. Kaka ba au ra masa kali. Saba kawara. Saba, saba. Jawa ada dua, Pak. Jawa ada dua. Jawa ada dua bakso. Aku setir. Bahasa Jawa, Kakak. Piro iki? Loro, siji? Oh, dua, dua, dua. Oh, dua. Dua. Dua, dua. Dua. Dou Jawa. Dou Jawa. Dou Jawa aja. Aku wong Jawa. Ka, dou Jawa ka, tapi jangan kok aku yang bawa. Nde, nde, nde. No. Ka. Kajao, kajao lain merantau. Laina mbowo re. Aduh, mbowo dekir. Kawan, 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 ma ede. Tumbo, tumbo, tumbo re. De ngeri mai baso ka. Pakai kol ya? Astaga. Kani saha re sato'i. Saha kamboto, oh, saha kamboto. Pakai saha sato'i. Sato'i. Sato'i, nah, sato'i. Dende kadomi, dende kadomi. Oh, apa ini? Kurang ngerti aku, Mas. Oh, ndak usah pakai mie, Mas, ya? Oh, iya. Iya. Nggih. Ya wes, wes. Ngeri. Bune, bune, bune. Au, miki merah. Aduh, aduh. Ade bakso dia deh. Dia ngena, gua ke, oh, bakso akan bawa tuh. Iya. Laguk sida. Mas, nane aku ndek arak kepeng ni, laguk sida bayah deh. Mas bakso ini pensiun. Conggo nah, Kak? Hah? Conggo. Conggo, Mas Jawa. Akaka tetangga nahu, Mas Jawa ka, kone nconggo mpoa. Deh, lamun aku berembe? Aku ndek arak kepeng ni siq bayah, sumpah ni siq bayah, bareh. Masuk angin, oke deh. Aura, au ncau berembe, au ncau ku nggahi makan lo de, de. Lu kena angin de. Astagfirullahaladzim. Deh, deh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Terus. Oke. Itu baiknya Mas Jawa itu, diantarkan kita bakso. Iya, iya nih. Mantap, deh. Ustaz, deh. Alhamdulillah. Orang Jawa tapi bahasa Bima. Oh, gitu. Oh, iya. Wara, bisa bahasa Bima, Mas? Iya, wara sempurna. Enggak, orang Mbojo. Terima kasih. Mana? Alae. Lembo ade tiwara anu. Ada alas. Astagfirullahaladzim. Mengapa? Oh, menu. Wah. Ayo, biar taruh. Tengah. Lembo ade ta. Ne'e si saha lagi. Kalau mau saha lagi, nanti bilang sama saya. Iya. Lao pu, Sahrudi mai. Hah? Sahrudi kau mai. Sahrudi? Jauh ta? Sahrudi ma santiri na nata. Sahrudi ka. Oh, Sahrudi ngarana. Ndak ngerti bahasa Bima dia. Oh. Dengan Jawa dia. Jawa tapi Makassar. Oh, Makassar. Iya. Kenapa ki? Hah? Kenapa ki? Oh, dengan kasa, Ujung Pandang. Kasa kalupa dia ini. Astaga. Oh, kasa kalupa. Oh, kasa kalupa. Ih, coba, coba, ya, coba. Apa? Kasa kalupa. Oh. Siapa? Kasa kan? Makassar kan, deh? Makassar. Tapi bukan kasa-kasa. Oh, berarti kasa-kasa. Iya. Apa? Ada anu, pentolan kasar namanya. Oh, oh. Kasar itu namanya. Oh, begitu ki? Iya. Oh. Iya. Iya. Peng, makan ki dulu, nih. Oh, iya, iya. Kalau mau ki lagi lomboknya, ah, iya. Lomboknya nanti kasih tahu Mas aja. Nggak. Ya. Nggak. Nanti campur lombok, Om, saha. Ade. Iya, iya. Mana? Ngaha wa'u ra. Bayar dulu. Bareh cong. Ini kembalikan, ndara kepeng tadi. Peang, ngaha wa'u ra. Ini nggak ada uang. Dikembalikan dulu. Hah? Silakan. Apa? Nata, nata. Nata. Kelebihan sambal dia. Ya, bejigar pas jauh dia. Nah, coba, coba juru nih. Wah, tetap dong dulu jalan. Astaga. Wah, perasaan saha. Wala, Pak. Be, ya, Mas, ni, be. Perasaan saha sa Jawa. Nih, kecap doang sini, be, kan nih. Oh. Iya. De maci kaina wa'u, saha. Astagfirullahaladzim. Nata, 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 nata. Kecap doang sini, be, kan nih. Astagfirullahaladzim. Nata, nata, nata. Nginam, nginam, nginam. Aduh. Ya, tiwara, astaga. Sabar, Mator, sabar. Sabar, sabar, sabar. Nata, nata. Nono, nono. Nah. Apa, nata, nata, nata. Jo cerita, udah, nata. Kakak, kakak. Alae. Ini tetap, Kak. Tatar, tatar, cerita balik, cerita balik. Ini kalau gitu. Ndak usah dibayar baksonya. Nggak usah dibayar baksonya. Oh. Ini bayar. Lain de cola ni, hukum dou ma di sigi pede. Salah sing jauh dia. Betul kan? Ya, lebihan kecap ya aku dia. Deh. Coba ke pesan kecap, kecap bakso. Ya, suruh ka dende kadumi. Kadumi. Nah. Lain kadumi. Kadundu. Kadundu kan? Apa? Kadundu. Apa bahasa kadundu dia? Kadundu dan deka. Kadundu dundu. Dundu dundu dundu. Kiri kanan kiri, kiri kanan kiri dundu re. Ni dundu dundu. Oh, pak pak to ya. Bekana kan ya ini. Dende itu kadundu ni. Sadundu dundu. Astagfirullahaladzim. Ya. Ya, apa ya mimpi ke bedait kaca dengan dokter. Apa sama ini? Cerita waktu. Mimpi apa saya ketemu sama orang tua yang seperti ini? Lombo si deno. Lombo. De lombo, lombo tu lombo, nggomi ni. Lombo, ake wara ja lombo, pala lombo tembe. Lain lombo nggomi doho ede, lombo tembe. Terus cerita. Ya. Cerita waktu salat tarawih. Oh. Sebenarnya mele kaji becerita, laguk ndek kesemel sebenarnya. Semel? Ndek kesemel. Au kesemel? Waktu kesembahyang tarawih, lek julu kaku no, ya sugul entut. Nah. Kentut. Waktu na rukuk no, ya. Put. Cou ma put? Sak julu no. Julu cou, julu? Cou Julu re? Sak lek julu no, di sap, sak lek julu no. Nah. Yo, cou si Julu? Arak ni. Amak saiq aran. Oh. Ara. Ara. Ara re ndake. Ara. Weli tambeca. Ede ara ngara. Lain ni, maksud kaku no, bapak sak lek julu no, lek sembayang lek julu no, ya sugul entut. Nah. Akan wa'u na pusing ke. Pai da wara dou aka, na kone boe nggomi ke. Apa ke masalahnya? De. Apa masalahnya? Na sajuluku, na angkatku, na au cahut behen nggomi ke. Angkat berajah bahasa Sasak, batur. De, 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 de. Adek memulai pinter. De, de, betul. Da awal akete. Awal akete. Supaya adek mulai pinter. Oh, ndede. Ke sekolah. De sekolah ni. Sekolah bahasa Sasak. Tidak, ndak usah Sasak, Sasak kutang. Lebih apa? Oh, kutang. Angkak. Nancao. Ndak, ndak, ndak. Pai da wara dou ma tanda. Pulsa kencao. Sabar, batur. Terus to, lain la to, na oke, urungan ada to. Sabar, batur. Nah, lain la to. Ndek tekanggo emosi. De. De bune da emosi ke nahu, nggomi mentur nggahi. Iyo. Side ndek ngerti bahasa kaku side. De. Emosi ede bune de. Pai da wara dou ake, batin nggomi ede. Pai ma ese-ese saper. Kembe. Hah? Kalau nahu di jurang nggomi ede. Nahu nggahi ma kalai, nggomi nggahi ma kalai. Dou kula kau, au si la to. Lain la to, nahu kira ngam nahu. La to re seguda. La to ka. Ndede, ringa re. Anu oke to. Susah ngeraos kanca dengan jogang, batur. Ara wali berau. Susah. Berau. Nih, dengan jogang nih. De, ara wali jogang. Susah ngeraos dengan jogang. La jogang, raos jogang. Daya. De. Ketimbalan je lauk. Lau, kan? Lau. Angkak. Lau tu Umi Lau namanya, dari Ramla. Umi Lau panggilannya. Nggomi de, au cau nggomi bahkan maksud, de. Maksud kaku no. Ya. De leno wali. Astaga. Rungam leno. Anak de leno na, oke. Pinang lo tak terus aja teh. Astagfirullahaladzim, gama ina. Oh, kentuwun lat no, lat to. Terus ngara nahu na, nahu Durhama. Durhama. Durhama Kengo. Duh. Arak malik Kengo. De ka ana Ngo. Anak mara Ngo. Iya. Ngo apa no? De Ngo ni. Au nami ke seke la ngoho. Lalu ngge'e sedoro la ngoho. Jadi Durhama Ngo. Oh. Ngoho. Ede ni. Anu, oh, leto leno. Tono, kan. Tono, no bahasa Sasak, leto. De, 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 leto balikan de. Urman harun. Iya meni, batur, kan meni. Kena, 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 kena. Iya meni, meni aka. Paya si aka nggomi wati. Astagfirullahaladzim. Oh, de cekali leto leno, oh, ngono, anu, uke tono. Dengan ni. Coba ambil lombok, wala, tak kali karung dia. De. Au nahu karu. Hah? Jago sakaru. Nahu jago sakaru, fare sakaru. De. Tur hari wali. Namun dengan sak meni tu gampang pedagang ni. De. De, berwar dengan segala hormat. Angkak. Edere pembukaan di sebuah surat. Oh. Yon. Orang mbolo. Oh, mbolo. Ndede. Wah, susah. Anu, ngeraos kanca side, jangan sugul usang, ngeraos side, iya. Iya. Bener? Oh, ake. De iyo. Ake kodo de de. De iyo, so. Apa midi? Cara ke de de. Bau ja. Au an, kenapa? Ane ce keme e ta kiri de, take me ake bura, ta aku lau. Ini tekanggo bisa nih, kanggo ini, nah, waktu doang. Iya, tu kena ke, kena ke, ini. Do. Hargai dengan toaq, meton. De. Dihargai ni. Betul. Matoa ti orang tua. Matoa ra au? Nih, nih, toa. Wa'u rambo ni. Au ede re? Au ede re? Rambo. Ede hombo. Au? De iyo, wah putih bulu ka. Bulu. Wah bai ketelu. Bulu wali. Bulu. Laina bulu ede, honggo. Oh. Bulu au? Honggo apa maksudnya ini? Ake honggo ke. Honggo ngarana. Ake honggo ma ese. Honggo ma ese de re pade. Nggak tahu saya. De, honggo ese ake re. Terus? Wara honggo ma awa. Honggo ake, honggo ake ni de. Oh, ake alis. Kere, de ake kere. Oh, semet. Beta ake lagi. Oh, ini. Wara, ini ake. Semet nih. Ini semet, ini bau. Seme, seme ku ndo kan. Nggomi kan ba'a seme au wali? Ake seme. Astagfirullahaladzim. Seme, seme, seme au, lake? Sasongo. Ake ke jenggo. Ake saliri. Wara wali kere tai. Hore. Itu yang kali deh. Saya pinang otak kalau segitu keluar nih. Pinang. Pinang, pinang, pinang. Kani songko re. Dula tepe kanda anu. Astagfirullahaladzim. Lao sambea, ceritapu wa'u sambea, bre. Songko tu peci tu ni aku toa. Ni wa'u rambo ni. Ndaum da rambo-rambo. Ceritapu, au wunga sambea, bre. No, wunga to'i re mandake. Allahu Akbar. Kan wunga to'i re wara hako angi ndake. Wara ku hako kandede. Wara wunga kadang-kadang kandede. Hako angi wunga to'i, namanya to'i ni, dulu waka tahu, wati suju de kande, wati suju siki. Ara cerita yo, bre. De, kan cerita lau. Ya. Yo, kandede, wunga suju. Bareh juluq, aku satu aja. De, de sedu, bareh juluq. De, de, sampai bareh juluq, nih. Bikin nih. Esmosi nahu nggomi ke. Sa tahu apa juluq bercerita? Tokol, tokol. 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 Nahu ma cerita wa'u. Nahu ma cerita wa'u. Astagfirullah. Dan berpunggori deh. Dengan toaq bejulu di kanggo. De kede mu terus dia. Tuh, tidak kah? De, pire nahu ma cerita. Beng ada dengan toaq becerite bejulu. De, lebih balik. Anu pehe. Anu pehe ede. Be re, anu pehe? Hah? Anu pehe, apa? Be re? De dolu ni. Astagfirullahaladzim. De, anu pehe ede. De, wali ke, kan dia cerita baru nggak sembahyang nih. De, iya, makanya. Dosa, de, de. Oh, de. De cerita wunga to'i ke. Oke. De, de. Wa'ura cerita, nahu ma lanjut cerita ke. Hah? Nahu ma lanjut cerita, de, bune da esmosi nahu. Nggomi ka de, cerita nahu ke. Side masih kodeq. De kode. An de kode ka mate kode. Side masih kodeq, beng dengan toaq bejulu becerite. Kan mbei kode wali, ana mbei kode. Kode, ede mbei kode. Kode artinya isyarat. Oh. Jadi, ede turo-turo, kode, kode. Aneh, menu, kode. Ya, kengalah menu, ya. Nah. Oh, akande, nah, baris, betul, de, betul. De tahu. Iya. Makalai wali. Waktu nahu sambea kande de, lenga. Oh, na kande durama. Oh, de, wunga sambea, wunga to'i ke, laina wunga na'e. Oh. Mai talao ni. Nah, umpama ndake. Terus, terus, terus. Ta ake, nahu ta ake. Ta ake nggomi. Ndake terus. Kan ndede. Nah, mboto dou ka. Mai talao, ndede kan. Nah, wunga sambea, de kabune ke. Terus, apa ongkat? De, bat. De, ana bongka balik kok. Wunga cerita, ana bongka balik kok, oke. Nah, iya. Bahasa Sasak, nama to. Betul. To, balik kelanjutan cerita. Tar, tar, tar. Tidak cerita. Astaga. Letor, lenong, pemikir. Masih penasaran. Oh, cerita. Mai, cerita, cerita. Lanjut, lanjut, cerita, cerita. Cerita, dah, kayak gitu. Ya, terus, nah, terus. Nah, wara lenga ta kamu, oh, sambea, sambea, gini kan. Terus. Jadi, kan, ndake. Nah, terus. Mai re talao ra, wa'ura laon. De kabune ku laon? Ndake, iyo, iyo, iyo. Hah? De, laon ndake lao nahu. Ya, namanya wunga to'i, tiba. Wong batal, Pak, anu, sembahyang dulu. Dan dula. Oh, lenga. Dula apa? Dula ni, dula tu Abdullah apa Abdullah. Dula? Abdullah. Abdullah tuh nama orang, tapi bahasa Mbojo dula re pulang. Iya. Cerita nggomi dulu, nah pade wali. Cerita nggomi jera. Lae, ini waktu cerita, waktu kerja ini masih demen-demen sembahyang kan. Nah, kan rame dengan sembahyang kan. Nah, rame dou ma sambea. Ya dengan sembahyang aja. Lah dengan wali, tiwara dengan. Dengan re pembuka surat nggomi tahu jo. Hah? Terus. Nah, terus sembahyang lah nih. Ya, waktu lagi sujud no. Kan pada-pada kode itu kan. De, saling kode. Mudi. Tiwara kode wunga sambea. Hah? Imam ka Allahu Akbar, tiwara kode kandakena. Kode nggomi ke taur. Tiwara kode, ara ke dou ma sambea tiwara kode. Dou ma sambea nggomi ede ka hop, hop. Susah ngeraos aja dengan Hop. Tangan ni. De kode ngaran de. Susah ngeraos nih ya. De. Raon cak. Ede pai wara bisa. Sa ngomete. Emosi saya jadi. Jor, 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 jor. Jor, cerita. Pak, ya, langsung singkat aja. Ya. Waktu saya lagi begini, kan biasa itu terus diginikan, Kak. Ya, Kak, astagfirullahaladzim. De. De bune ku ceritana? De bune ku ceritana? Laina ake, laina ake. Lain. Oh, de cara lain. Kan leq mudi no kan araq otak batur tu. Siq ketendang otak batur no. De. Ya, paran kayak batur no, de, tau, dengan toaq leq mudi. De. Wara wali, de to'a wali. Uru wam na to'a re. Au mi wara kasigia. Kato'a ngarana. Ndede. Side no ndeq ngerti-ngerti sih. De, de, de. Cerita apa? De kandake walipu nahu ke. Ini dan kayak emosi dulu. Iya. Ngara ni. Apa lu? De, au turu kandake, kombi wara piti cola kai bakso dou de laina. Au turu-turu kandake makan de. Ndeq de bayah bakso dengan lah. Ditarik kakan lu. Dia tarik kakan bakso dia, ndeq de bayah. Bang? Ya. Nah, boleh. Kecap doang aku no. De, doang kecap. Kecap, tiwara bakso. Bakso sekediq. Sedi. Tiwara sedi e. Sedi, au lolos. Tiwara pala dou ma ngaha bakso sedi, nggomi ke. Pokok aku ndaraq kepeng, side bayah wah bakso tie. Ti loa e, kan nconggo pa bakso akan, tiwara piti kena. De. Wah, mau ke. Wih, de. De. Tiwara. Ya, ndak ada uang. Tiwara piti romo. Ya. Nconggo ka alu Mas Jawa ka tetangga. Oh. Badaq, coba. Badaq. Berutang itu. Jangan, dia bukan badak. Dia tuh penjual bakso. Oh. Badak tuh hewan. Badaq itu kasih tahu. Aduh, udah kasih tahu. Kasih tahu. Kasih tahu. Kasih tuh tahu gak? Raos kance dengan, ndede, dengan ni sayan-sayan pineng otak kan ni. De pinang wali re. Saya tidak mau dipinang. Semakin pusing kepala saya ngeraos kance dengan ni. De. Apalagi nahu akan bawa kena emosi kena capai se-Sape nggomi atau aka Mbojo. Lo nah di juran tirakan buang nggomi. Astagfirullahaladzim. Ya. Renta-renta nggomi ke. Sebenarnya aku ndeq mele jogang, Pak, pada kance dengan jogang. De joga wali de. Wara walipu joga re. Cou pala joga re? Jogang no gila. Oh, gili. Oh, ora kahawa. Ede pala mboto kai, mboto kai kebanyakan dou ake ngaha nono kahawa, wati cau kahawa ma ndadi, kahawa ra gili aka ku ne'e. Astagfirullahaladzim. Ya toh? Lain giling, no gila, no jogang no. De, de. Awalnya ku gila itu. Oh, gila. Ya. Side gila sebenarnya side. Oh, side. Nah, enggak. Side. Hah? Sidi? Sidi? Oh, sidi. Ke om kere? Om dolombo. Sidi om re. Astaga, side tuh situ. Situ e? Situ ta aka. Oh, ini side, ini side. Oh, ake. Alah. Rima ku'i, ake ke. Rima ku'i. Ake ke rima ku'i, ake. Ya Allah. Ake rima wana, ake rima wana. Udah, mudah-mudahan ake itu kena pedai lagi dengan satu ake lebih. Ake tuta, ake fiko, ake mada, ake ilu, ake asa. De. Biasa. Hah? Biwih aran tie. Asa, ake ke, asa. Iya. Tia wali ni. Cou la Tia? Suharti. Astagfirullahaladzim. Ndede nggomi ke, nahu ke erosi. Erosi, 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 nahu ke. Ina Bro, roda ngerasa nggak ada erosi. Di sini, Mas. Tala, mari, mboto kangampu tala, Mas. Mboto kangampu, Bro. Mboto kangampu nahu, nggahi nggomi ti loa ka'ao. Nahu ndadi li nggomi ti loa ka'ao, nggahi nggomi. Amat tala. Dia kan ngerti leq side. Tala, Bro. Tala, sobat, tala. Nah, nah, tak, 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 tak. Tala, ora, tala. Planet DMC, 102,4 FM. The Power Music Station.